สวัสดีค่ะ สุผู้สุคน มาเจอกับพี่กุ้งผู้เก่าจ้า สาวผู้ไทยผู้เก่า เมียฝรั่ง UK กุ้งเต้นผู้เก่าเด้อจ้า ถึงเวลาเราจะมาพูดเรื่อง ทุกคนที่บอกว่าจะมาขอว่าพูด พี่กุ้งพูดอันนู้น พูดอันนี้หน่อย บอกโชว์ครีมหน่อย โชว์นู่นโชว์นี่หน่อยนะจ๊ะ ครีมน่ะ สิมาซื้ออีก มันก็ซื้อบ่ได้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันใส่โดนแล้ว มันใส่มาหลายปีแล้ว 5 ปีขึ้นไปแล้วจ้าทุกคน บ่สามารถที่จะไปซื้อมา แล้วก็มาโชว์ทุกคนได้นะคะ เพราะว่ามีแต่คนคอมเมนต์เด้อจ้ะทุกคน คอมเมนต์ว่า "พี่กุ้ง เอาครีมมาโชว์ให้เบิ่งแหน่ ใส่แบบใดจั่งใดเนาะค่ะ" คันผู้ใดบ่ได้ไปติดตามเด้อค่ะ ไปติดตามพี่กุ้งที่ กุ้ง UK Channel หรือเมียฝรั่ง UK กุ้งเต้น แล้วเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆค่ะ ทุกคนเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆว่าพี่กุ้งได้โชว์ครีมตัวใดแหน่ ใส่ครีมตัวใดแหน่ มันบ่ดีจั่งใด พี่กุ้งมารีวิว คันทุกคนติดตามพี่กุ้ง ทุกคนจะรู้ว่าพี่กุ้งอะ ซื้อครีมโดยมาใส่ด้วยหน้าตัวเอง ใส่ด้วยตัวเอง บ่มีผู้ใดมาเอามาให้ แล้วก็มาจ่ายเงินให้รีวิว พี่กุ้งต้องการที่เฮ็ดแชนแนลของพี่กุ้งคือ คนที่เป็นฝ้า ผู้ใดเป็นฝ้า ผู้ใดเป็นจุดด่างดำ ต้องมาติดตามพี่กุ้งเด้อจ้ะ เพราะว่าพี่กุ้งใส่ครีมทุกตัวนี่เป็นครีมที่ต้องเกี่ยวกับฝ้า จุดด่างดำ หรือ melasma dark spot นี่แหละค่ะ คำว่าฝ้าของประเทศไทยก็คือเมลาสมานั่นแหละค่ะ ไอ้พิกเมนต์ที่มันบ่ดีนั่นล่ะค่ะ แล้วก็ไอ้ดาร์กสปอตเนี่ยมันก็นี่ล่ะค่ะ ฮอยสิวจากสิว จากผู้ใดเป็นสิวเป็นจุดด่างดำนั่นแหละค่ะ ค่ะ ทุกคนก็มีคำถามถามมาหลายคนเนาะค่ะว่า "พี่กุ้ง พี่กุ้งใส่ครีม Eucerin ใส่ตัวใด จั่งใดเนาะค่ะ" พี่กุ้งจะบ่ซื้อ แล้วก็มาโชว์อีกเทื่อหนึ่ง ให้ทุกคนไปติดตามนะคะ แล้วพี่กุ้งจะเอารูปโชว์ลงในคลิปนี้นะคะ นี่เลยค่ะ พี่กุ้งใส่เซตนี้ทั้งเซตเลยค่ะ Eucerin ตัวนี้ทั้งเซต ให้เข้าไปเบิ่งในตัวนี้ทั้งเซตเลยค่ะ พี่กุ้งใส่ แล้วกะหลังจากนั้นกะ ใส่ไป ถามว่าใส่ได้โดนส่ำใดเนาะ ก็มีคนถามอีกเนาะค่ะ ว่าพี่กุ้งใส่โดนส่ำใด พี่กุ้งใส่ 9 เดือนเต็มๆ แล้วก็ถามอีกเด้บัดนี้ ถามอีกว่า "เอ้า คือเซาใส่ คันมันใส่ดี ฝ้าหายคือเซาใส่" เขาถามเอื้อย พี่กุ้งว่า "เซาใส่ เพราะว่าพี่กุ้งเกิดอาการแพ้เด้อค่ะ" เป็นหยังคือเกิดอาการแพ้ ใช้มานาน เคมีคอลมันทำให้หน้าเรา ผิวหน้าเราบาง บางลง พอหน้าพี่กุ้งบางลงเนาะค่ะ พี่กุ้งกะยังใส่ครีมตัวเก่าอยู่ ทีนี้พอใส่แล้วทีนี้หน้ามันก็บางลง ทีนี้มันเป็นสิว เป็นตุ่ม เป็นตอ เป็นนี่ขึ้น ฝ้าจางลงเด้อ อันนี้ขอบอกว่าฝ้าจางลง แต่เป็นสิว เป็นเม็ด เป็นตุ่ม ก็คือการเกิดการแพ้ เดี๋ยวเอารูปลงให้เบิ่งตรงนี้เลยจ้า ว่าแพ้แบบใดเนาะจ้า นะคะ นั่นคือต้องหยุดใส่ ถามมาก็ตอบไป ทำไมถึงหยุด เพราะแพ้ แต่ฝ้าหาย พอหยุดใส่ เป็นหยัง เจ้าคือรู้ว่ามันแพ้ตัวนี้ เพราะว่าพี่กุ้งใส่ชุดนี้ทั้งชุด แล้วบ่ใส่ตัวใดเลย แล้วใส่อยู่ตัวนี้ การที่เฮาจะใส่ครีม เฮาต้องหยุดครีมตัวเก่าไปก่อน จักอาทิตย์หรือ 2-3 มื้อ แล้วมาใส่ครีมตัวนั้น เฮาสิรู้ว่าเฮาแพ้ตัวใดหรือบ่แพ้ตัวใด อย่าใส่มั่วซั่วมั่วตั้วไปหมดค่ะทุกคน ใส่แบบนั้นบ่ได้ เพราะว่าครีมที่มันมีเคมีคอลเยอะๆนี่ มันสิไปซอยลดฝ้า ลดหยังเฮานี่ เฮาสิไปใส่กับครีมตัวอื่น เขาบ่รู้ว่าเขามีตัวยาตัวใดแหน่ที่มันผสมกัน แล้วเฮาก็สิบ่รู้ว่าเฮาแพ้ตัวใด ให้ใช้ตัวเดียวไปซะก่อนเด้อค่ะเด้อ คันผู้ใดอยากติดตามว่าจะไปซื้อมาใช้เนาะค่ะ กะมีคนถามราคาอีกนะคะ ยูเซอรินเนี่ย ราคาแพงบ่ ราคาแพงหูดับ ถ้าจะใช้ทั้งเซตของพี่กุ้งนี่ ราคาแพงหูดับ ก็หูดับ สำหรับพวกเฮาที่บ่มีเงินที่จะซื้อเด้อค่ะ แต่พี่กุ้งมีเงินที่จะซื้อแหน่จักหน่อยก็คือ ขอเมียว่าตัดค่าซื้ออันนี้ซื้ออันนั้นนั่นออกมาให้กูแหน่จักหน่อย กูสิเอาไปซื้อครีมมาใช้อะ บ่ว่ามึงเห็นบ่นี่ หน้ากูนี่ออกไปเฮ็ด อิหยัง บ่ว่าเฮาเป็นฝ้า เวลาเฮาเป็นฝ้าเนาะค่ะทุกคน เวลาเฮาเป็นฝ้า หน้าเฮานี่ มันสิดำมืดไปเลย แล้วบัดนี้ทาครีม ฟาวเดชันโปะเข้าไป แป้งหนาๆ คือเก่าเด้อค่ะทุกคน คือเก่า เฮาก็สิโปะเข้าไป ฝ้านี่มันบ่เฮ็ดให้เฮาเจ็บเด้ แต่มันเฮ็ดให้เฮาเจ็บใจ ทุกคน ย่างออกไปก็มีแต่คนมอง เออ อีนี่คือหน้าดำแท้สูเอ้ย หน้าอีหยัง มันไปเฮ็ดอีหยังมา พะนะ บ่ได้แม่นมองธรรมดาเด้ทุกคน เขามองเฮาหั่น จ้องจั่งซี้เลย อุ๊ย หน้าอีนี่คือดำแท้ บ่ได้ว่าให้แต่ผู้อื่น ญาติพี่น้องเจ้าของก็คือกัน บ่เห็นพี่กุ้งตั้งบักโดน พี่กุ้งกลับเมืองไทย เห็นหน้าพี่กุ้ง เว้าเอาแบบว่า จ่อเอาหน้าๆ นี่นะ คุยแบบว่า คุยเอาหน้าๆ นี่นะ แบบว่าเห็นอยู่หน้าเฮานี่จั่งซี้นะ มาเบิ่งจั่งซี้ ป๊าด หน้ามึงคือดำแท้ มึงไปเฮ็ดอิหยังมา คิดบ่ ว่าคนที่เขาเป็นฝ้า เขามีปมด้อย เขามีความที่แบบว่า เฮ็ดจั่งใดกูจั่งสิหาย บางเทื่อนอนบ่หลับทุกคน ว่าเฮ็ดจั่งใดหน้าสิหาย กูสิใช้ยาตัวใด เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ เข้าไปเบิ่งในยูทูบ ผู้นั้นก็ว่าอันนี้ดี อันนี้ดี ผู้นั้นเด้ว่าอันนี้ดี แพงส่ำใดก็ซื้อมาใช้ คือจั่งพี่กุ้ง แพงส่ำใดก็ซื้อมาใช้ อันนี้ก็ซื้อมาใช้ แล้วมันก็บ่เข้ากับหน้ากับเจ้าของ มันก็บ่ดีขึ้น บางคนเขาก็ติดตามพี่กุ้งเนาะ ว่าซะ พี่กุ้งใช้หยัง ใช้ครีมยูเซอริน มันดีเนาะค่ะ พี่กุ้งก็บอกเขาไป เขาก็ใช้ครีมยูเซอรินนำพี่กุ้งเนาะค่ะ แล้วก็เขาก็ใช้เสร็จแล้ว เขาก็ดี บางคนก็ อุ๊ย ดีเนาะ พี่กุ้งเนาะ ดีเนาะ จั่งซั้นจั่งซี้ แต่บางคนใช้แล้ว โอ๊ย ข้อยแพ้ พี่ ใช้บ่ได้ แพ้ต้องหยุดเด้อค่ะ ถ้าแพ้ต้องหยุด อย่าใช้ ห้ามใช้เด็ดขาด ถ้าแพ้ บ่แม่นว่าเห็นพี่กุ้งใช้ดี แล้วก็ใช้นำพี่กุ้ง เห็นแพ้ เจ้าของแพ้ก็พยายามดื้อดันใช้ เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะ บ่ แพงก็อย่าใช้ เลิกใช้เนาะค่ะ นี่แหละ การที่ว่าเฮามีฝ้าแล้ว คนบ่เห็นปมด้อยของเฮาดอก เฮาเห็น เฮาเห็นตัวเฮาเอง เพราะว่าเฮามีปมด้อย ว่าเฮามีฝ้า พี่กุ้งก็ใช้ตัวนั้นมาเนาะค่ะ ครีมตัวอื่นพี่กุ้งสิบ่เอามาโชว์เด้อค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้มีผลอิหยังกับพี่กุ้งหลาย พี่กุ้งสิแค่มาตอบคำถาม แล้วก็กลับมาโชว์ว่าครีมตัวใดที่มันใช้ได้ผลเนาะค่ะ ก็คือ ครีมยูเซอรินตัวที่พี่กุ้งว่าแหละค่ะ แล้วก็อันต่อไปก็มีคนถามเนาะค่ะว่า ไอ้คอสเมลาน มันคือแพงแท้ มันสมกับราคาเงินบ่ที่เฮาไปซื้อมาแล้วเฮามาใช้ในหน้าเฮา มันสมบ่ ก็สิตอบให้คือกัน คอสเมลาน คอสเมลานพี่กุ้งเคยใช้เซตหนึ่ง 300 กว่าพาวด์ ทุกคน ไปตีเอา 100 พาวด์อยู่ 4,000 กว่าตอนนี้ 4,300 หรือ 4,400 เกือบ 400 พาวด์พี่กุ้งซื้อมา พี่กุ้งใช้แล้วเป็นใช้ยาก ใช้ยากมากเลยค่ะทุกคน เป็นครีมที่ใช้ยาก แล้วก็เห็นทุกคนไปดูว่าอยู่ในเว็บไซต์ พอเขาใช้แล้วเขาลอกหน้าออกมาเป็นแผ่นๆ สำหรับพี่กุ้งบ่ค่ะ เป็นคือขี้ไคลออกมา เคลียร์จั่งซี้ออกมา บ่ได้ผลสำหรับพี่กุ้ง แล้วก็ยาก ไปออกแดดก็บ่ได้ ทาตัวอื่นก็บ่ได้ ครีมตากแดดนี่ต้องทาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าหน้าพี่กุ้งเป็นคนหน้าแห้ง พอใช้ไปแล้วหน้าพี่กุ้งแห้งกว่าเก่า ถ้าผู้ใดบ่รู้นะ พี่กุ้งเป็นคนที่ผิว ผิวแห้งและแห้งอย่างมากเนาะค่ะ บ่แม่นผิวผสม บ่แม่นผิวมันเนาะค่ะ ก็เลยบ่ค่ะ สำหรับพี่กุ้ง แอนเซอร์ให้เลยว่า บ่สมกับราคาเงินที่ไปซื้อมา 300 กว่าปอนด์เนาะค่ะ คันผู้ใดอยากจะลองก็ลองเบิ่ง พี่กุ้งก็บ่ได้ว่า คันให้ตอบให้ถามพี่กุ้ง พี่กุ้งก็ตอบว่า มันบ่สมราคาเงิน แล้วก็มันก็บ่ได้ดีสำหรับในเว็บไซต์ที่เขาเคลมมาว่าอันนั้นมันดี อันนี้มันดีเนาะค่ะ หลายคนที่เขาใช้แล้วเขาว่ามันดี มันก็บ่ได้แม่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาอีกครีมตัวหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือครีมที่พี่กุ้งใช้แล้ว เฮ็ดคลิปลงยูทูบดุๆเนาะค่ะ ก็คือครีมเดอร์มาติก้า เด้อค่ะ เดอร์มาติก้านี่ก็บ่ดีอย่างหนึ่งก็คือเขาบ่ส่งทั่วประเทศ เพราะว่ามันเป็นครีมคุณหมอสั่ง ถ้าผู้ใดอยากจะเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในนี่เลยค่ะ นี่คือ dermatica.co.uk นะคะ มันก็สิมาเป็นหลอดแบบนี้เด้อค่ะ พี่กุ้งจะเอาหลอดมันลง ตรงนี้ให้เบิ่ง แล้วก็หลอดน้อยๆแบบนี้ล่ะ ราคาก็อยู่ประมาณ 20 ปอนด์ บ่แพงเท่าใด แต่ก็ใช้ได้ดนคือกันค่ะ เขาจะส่งมาให้เฮาทุกเดือน ถ้าผู้ใดอยากใช้ก็ใช้ แต่ว่าคนที่อยู่เมืองไทยบ่มีค่ะ เขาบ่ส่ง เพราะมันเป็นหมอสั่ง คือจั่งพี่กุ้งบอกว่า เข้าไปในเว็บไซต์เขา เขาสิถามเฮาว่าเฮาต้องการ สิจะสั่งครีมเขาอะมาใช้กับอิหยัง กับเมลาสมาแม่นบ่ มากับฝ้าจุดด่างดำแม่นบ่ หรือว่าริงเคิล หรือว่าพวกที่เป็นสิวอะ สิวหลายๆอะ สิวเป็นหนองเป็นหยังจั่งซี้นะ เขาสิสั่งครีมให้เฮา เขาสิจัดให้เฮาแบบนั้น เขาก็สิถามเฮาว่า จั่งซั้น เฮาก็บอกเขาไป แล้วก็เขาก็จะให้เฮาถ่ายหน้าตรง ถ่ายข้าง ถ่ายนี่ แล้วก็เขาก็สิเคลียร์เบิ่งรูปนะ ว่าเฮาต้องการแบบใด เขาก็สิสั่งครีมให้เฮา ใส่เคมิคอลเท่าใด 5% 4% 3% ของพี่กุ้งเขาจะไต่ระดับมาจาก 3% ซะก่อน 3% เคมิคอลใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ประมาณได้จักเดือนหนึ่ง 2 เดือน เขาก็สิเบิ่งรูปเฮาอีก เขาก็ไต่ขึ้นไปอีก 5% พี่กุ้งยังบ่เคยได้เกิน 5% เลยค่ะ ได้แต่ 5% ที่เขาใส่เคมิคอลให้พี่กุ้ง เพราะว่าอิหยัง พี่กุ้งหยุดใช้ก่อนนะคะ เพราะว่าพี่กุ้งว่าพี่กุ้งก็ใช้มานานคือกันเป็นปี บ่แม่นดอกค่ะ หยุดใช้ก่อน เพราะว่าเขาก็ยังส่งให้พี่กุ้งแบบนี้คือเก่า 5% เพราะว่าพี่กุ้งเคยบอกเขาว่าพี่กุ้งเคยใช้ของยูเซอรินแล้วพี่กุ้งแพ้ นี่ เขาก็เลยให้พี่กุ้ง 5% ก็ใช้มาตลอด ก็ใช้ดีเด้อค่ะ ค่ะ เข้าไปดูแล้วกัน คันผู้ใดอยู่ยุโรป คันอยู่เมืองไทยก็ตัดปัญหาไปเลยค่ะ เขาบ่ส่ง ตัดปัญหาไปเลย เขาบ่ส่ง เพราะจั่งใดเขาก็บ่ส่ง ค่ะ นี่แหละ ก็มีอยู่สองครีมที่พี่กุ้งแนะนำก็คือ นี่แหละ ยูเซอรินกับ เนาะ บ่แม่นคอสมิลานแหม กับอันเดอร์มาติก้าเนาะค่ะ ครีมอย่างอื่นก็พี่กุ้งก็ใช้ มันก็ดีคือกัน แต่มันก็บ่ได้เห็นผลอิหยังหลายส่ำใด พี่กุ้งก็เลยสิบ่มาเว้ามื้อนี้เนาะค่ะทุกคน ก็มาตอบคำถามเลยค่ะ สำหรับที่ครีมใช้ไปแล้ว กับสำหรับครีมที่ยังใช้อยู่ ก็สิมีคลิปที่ครีมยังใช้อยู่ตอนนี้ มาลงให้หมู่ได้เห็นอัปเดตนะคะ สกินแคร์ที่ใช้อยู่ซุมื้อนี้ก็ ถือว่ามันยังดีอยู่ ก็เลยยังบ่ได้ไปติดตามที่จะไปหาซื้อครีมตัวอื่นมาโชว์ให้หมู่เห็นเนาะค่ะ ค่ะ ทุกคนก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ยังติดตามกัน ยังกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ คันเฮาบ่เป็นกำลังใจให้กัน ผู้ใดสิเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะ สาวผู้ไทผู้นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะค่ะ เฮาค่อยมาว่ากันใหม่เนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ